Ya'ami ira talifusö, ya'e lala gera'era huhuo ba migu 10 Yanuari 2021, nibaso moroi ba zura Zinunö 29 ngawua 1 irugi 11, ba tuhonia ya'ia da'ö folakhömi Lowalangi ba nahia ni'amoni'ö. Andrö datahonogö dödöda ba wombaso Sinunö 29 ngawua 1 irugi 11, imane, Mibe'e khö Yehowa ya'ami ono zabölö, mibe'e khö Yehowa lakhömi ba fa'abölö. Mibe'e khö Yehowa lakhömi döinia andrö, mi'angalulu khö Yehowa ba wa'amoadu andrö ni'amoni'ö. Yaŵa nidanö terongo li Yehowa andrö, mugu'ugu Lowalangi lakhömi andrö, Yehowa yaŵa nidanö sebua. Li Yehowa andrö ba sabölö, li Yehowa andrö ba sihöngö. Ifatö geresi li Yehowa andrö, ifatö Yehowa geresi andrö ba hili Libano. Manoka ira, hulö nono zaŵi ibe'e Libano andrö, ba Siriono andrö, hulö nono göröbao. Ifazawili holahola galitö li Yehowa andrö, morudu danö, ba si mate ibe'e li Yehowa andrö, ifahisi danö si mate Kadesi andrö Yehowa. Afökhö hulu mböhö si alawe ibe'e li Yehowa andrö, ba iserei geu ba gatua, ba ba gosalinia, ba ha sambua li lakhömi. Yaŵa nidanö sebua dumadao mege Yehowa, ba fedadao Yehowa andrö, ba no fedadao razo si rugi si lö aetu. Ibe'e wa'abölö ba mbanuania Yehowa, ifahowu'ö mbanuania Yehowa fa'atulö. Ndrege da'ö daroma li Lowalangi. Ya'ami ira ama ina talifusö fefu, i'onarai me 3 mbaŵa si sara irugi dania zi 24 mbaŵa si sara andre, ba töi migu khöda, ya'ia da'ö Epifani. Ba migu aefa Epifani. Hadia geluaha Epifani? Ya'ia da'ö fa'ato'ele Zo'aya. Fa'ato'ele Zo'aya. Ba Zinunö 29 andre tefaduhu'ö ba tefa'ele'ö wa Lowalangi andrö no Lowalangi sebua, salaŵa, solakhömi ba niwöwöi fefu, götögötö wa'ara. Sinunö 29 andre ira ama ina talifusö fefu, ba ndraono Gizera'eli la'oguna'ö ia ba ginötö tefalua gowasa ose dahageu, ma pesta pondok daun. Hana wa ba ginötö gowasa ose ndrahageu? Hadia gamakhaitania? Ira ama ina, owasa ose dahageu andre, ba tefalua ia ba ginötö gowasa wamasi. Ba ba ginötö da'ö, dozi ndraono Gizera'eli, la'ehao nose moroi ba ndrahageu awö mbulugeu. Ba la'iagö da'ö 7 ngaluo wa'ara. Hadia geluaha? Si föföna, ba wamaduhu'ö ba ba ginötö ba wa'atosasa me so ira ba danö si mate, me la'otarai danö Miserai, me so ira ba nose dahageu, ba lafaduhu'ö wa lö mamalömalö watolosa Lowalangi khöra. Irorogö ira Yehowa ba ibe'e zoguna khöra. Baero da'ö aboto ba dödöra wa bua zinanö si no labasi iada'e. Ba fefu hadia zi so khöra, lafaduhu'ö wa no buala fa'ebua dödö soroi Lowalangi da'ö fefu. Aboto sibai ba dödöra ba lafaduhu'ö wa dozi niha, ya'ira iraono Gizera'eli, no fahöna wo'amböta, no fahöna wa'atebai, ba hiza Yehowa Lowalangi andrö si lö ambö fa'abölö, ya'ia zi no razo yaŵa razo fefu, Lowalangi yaŵa Lowalangi, sebua ba solakhömi, si no umbu howuhowu ba niwöwöi fefu. Andrö ira ama ina talifusö, Sinunö 29 andre, no famaduhu'ö. Nösinia famaduhu'ö hewisa wa'alaŵa, hewisa wa'ebua, hewisa wa'abölö, ba hewisa wa'omasi Lowalangi andrö ba mbanuania. So tölu ngawalö nösi, sinangea aboto ba dödöda ba si tobali angerönuada. Si föföna, edöna iŵa'ö ba zinunö andre, "Mifolakhömi Yehowa, mi'andrö saohagölö khö-Nia ba wa'ebua dödönia andrö." Hana? Me Yehowa Lowalangi andrö, da'ö zi no mangefa'ö ya'ira ba ngawalö wamakao ba ba ngawalö wangabu dödö. Ba Zinunö 29 andre tefaduhu'ö, wa oya ngawalö zi tobali ameta'uö ba samakiko moroi ba niwöwöi andre, ba hiza, yaŵa da'ö no dumadao Yehowa Lowalangi. Hadia ia ngawalö zamakiko andrö? Sara, idanö ma asi. Ira ama ina, no tandra da'e ma amaedola ma ba li Indonesia lambang, lambang wa'atosasa, ameta'uö, ba samakiko. Itörö tödöra hewisa me iwöwöi danö idanö luo no, irege tekiko fefu hadia ia. Awai zi lö fao ba wa'atekiko, ha si so ba nowo Noakhi. He Noakhi awö wo'omonia, awö ndraononia, awö numönönia, awö fefu zaliŵaliŵa si no ibe'e yaŵa ba nowo. Oroma ba da'e wa idanö andrö, asi andrö, no ameta'uö. Ba hiza ira ama ina talifusö, no i'efa'ö ira Lowalangi ba ngawalö wa'atekiko andrö. Ba ayati 3 imane, "Yaŵa nidanö terongo li Yehowa andrö, mu'ugu'ugu Lowalangi lakhömi andrö, Yehowa yaŵa nidanö sebua." Hezo oroma khöda da'ö hewisa wangefa'ö Lowalangi banua-Nia moroi ba ngawalö wamakao ba nidanö? Ba oroma khöda sara, me aheta ira moroi ba danö Miserai, ba nahia ni'osawuyu ya'ira. Ba no iba'a ira Asi Suhu, ma Asi Soyo, ma lafotöi Asi Teberau. Ba hiza ira ama ina talifusö, i'efa'ö ira ba wa'atekiko Lowalangi, i'oguna'ö Moze ba wamazaŵa si'onia, ba hadia zalua, fabali nasi, irege tola latörö iraono Gizera'eli. Da'e wamaduhu'öra hewisa wa'ebua ba fa'abölö Lowalangi. Me so ira ba danö si mate, faguagua ira börö wa'amarase, börö me lö hadöi idanö. Hadia nifalua Yehowa khöra? Tabaso ba Zura Ni'amoni'ö, wa ibe'e khöra nidanö, i'oguna'ö genoni-Nia Moze, ena'ö ituturu famasi'onia gara andrö, ba moroi ba da'ö mangele nidanö soya, irege oi fahöna ba ndraono Gizera'eli. Yaŵa nidanö andrö so Yehowa. Me edöna ofeta ira ba danö Kana'ana, me idönia'ö ira dania Yosua. Ba hiza no iba'a ira idanö Yoridano. Ira ama ina talifusö, hewisa wa'abölö Yehowa, ifolala ira, irege idanö andrö tebai iba'agö ndraono Gizera'eli. Hadia zalua dania? Me la'ohe dawöla Lowalangi ira ere, ba me labörögö lahundragö nidanö andrö, ba hadia zalua, teba'agö. Inemai ahono nidanö, lö mangele, irege tola latörö iraono Gizera'eli, la'ötö nidanö Yoridano. Baero da'ö ira ama ina talifusö, me tetibo'ö ira ba Babeli, ba no sambua ameta'uö nidanö nasi sebolo ba sabakha, nifotöi Samudra Raya. Nah, ira ama ina talifusö, me luo da'ö, latötöi Samudra Raya andre, ya'ia da'ö Tehom, ma Tehomo. Nah, da'e no samakiko, si hulö ulö naga ia si fitu högö. Ba no da'e sindruhundruhu ameta'uö, samakiko fefu hadia ia niwöwöi. Tehom andre ma Tehomo andre, no nifo'amaedola ia ma lambang, lambang wamakao sowinaeta, eluahania samakao si lö mo'aetufa. Ba hiza ira ama ina talifusö, ba Zura Zinunö 71 ngawua si 20, tola tabaso ba da'ö wa i'orifi ira Yehowa. Moroi ba ngawalö wamakao andrö, moroi ba Tehomo andrö, ifazaŵa ira mangawuli. Hana? Me Lowalangi samösa no ya'ia zalaŵa sabölö moroi ba niwöwöi fefu hadia ia zi so. Me iwöwöi ulidanö, na tabaso ba Moze 1 faza 1, ba no iföfö'ö. Iföfö'ö danö sabe'e, ba iföfö'ö göi nidanö ma asi. Irege idanö andrö tenga sa'ae ameta'uö. Da'e ni'ilada ira ama ina moroi ba daroma li Lowalangi ma'ökhö, lafaduhu'ö da'ö iraono Gizera'eli wa no itolo ira Yehowa ba ngawalö gameta'uö, irege falukha ira wa'ohahau dödö. Tenga ha da'ö, tabaso ba ayati daroma li Lowalangi ma'ökhö andre, wa eu eresi, pohon aras. Hadia geluaha da'e? Ira ama ina, ira talifusö fefu, eu saro da'e. Sabölö ba ara ia ba gulidanö. Tola ngaotu fakhe. Ba no asese lafo'amaedola geu eresi andre ma pohon aras, ya'ia da'ö amaedola zabölö niha ba ma soi sabölö. Me luo da'ö, hadia ia zi no amaedola soi sabölö, ya'ia da'ö Asur faoma Babilonia. Ba hiza, edöna iŵa'ö moroi ba daroma li andre ba zinunö andre, wa fefu ngawalö zabölö da'ö no so ba römbaŵa Lowalangi. I'etu'ö, ifatö, ifakiko. Da'ö dania tarongo, hewisa wa'omasi Lowalangi me no 70 fakhe ndraono Gizera'eli ba Babeli, ba aheta ira ba da'ö, irege mangawuli ira dania ba Yeruzalema. Fefu ngawalö zabölö ifakiko. He göi na i'alitö. Alitö andre, ba zi tambai ia amaedola zabölö samakiko, eŵa'ae ba zi tambai asese i'oguna'ö göi ia Lowalangi ba wangoroma ya'ia ba wefaonia ba mbanuania. Ba sedöna muŵa'ö iba da'e, wa alitö samakiko andrö, ba na muhede Lowalangi ba tola mozawili. Edöna iŵa'ö wa fefu niha awö soi samakiko, ba tefazawili, te'ailasi, ba tefakiko. Ira ama ina talifusö fefu, da'e wamaduhu'ö ndraono Gizera'eli, wa Yehowa andrö no sabölö, no sangefa, ba no sangorifi banuania. Fefu ngawalö zamakiko ba gulidanö andre, ba no so ba römbaŵania. Ira ama ina talifusö fefu, ba gamabu'ula li sibohou, tefaduhu'ö göi khöda, wa fefu wa'abölö, he ba zorugo, he ba gulidanö, ba no tebe'e khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ia zalaŵa yaŵa zalaŵa fefu. No mangawulia ba zorugo, dumadao ba gabölö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö. Ba me so ia göi na'i ba gulidanö, ifalua ngawalö zahöli-höli dödö. Itörö tödöda hewisa me ilau bade sebua, me döna ahöndrö me nö ira awö ndra nifahaönia. Hadia zalua? Tola ifadöhö mbade, tola ifahono So'aya ita Yesu Keriso. Ira ama ina talifusö, no famaduhu'ö da'e wa Yehowa Lowalangi andrö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, no sabölö, no sangefa, no sangorifi banuania. Ma'ökhö andre göi, tekaoni ita ya'ita banua Zo'aya. Imane, "Mifolakhömi Yehowa, me no sebua tödö ia khöda." Ya'ia zi no mangefa'ö ya'ita moroi ba ngawalö wamakao, moroi ba ngawalö zamakiko, ba wekolida ba ginötö si no tatalu'i. Andrö börö da'ö ira ama ina talifusö, da tatörö tödö. Da tazaraini, ta'osisi'ö. Hadia manö wamakao, hadia wangabu dödö, hadia zamakiko si no falukha ita ba ndröfi si lalö? Covid 19, korona, no ameta'uö samakiko. Fa'anumana, fökhö, ba ma hadia ia na ngawalö, hadia ia zi falukha zamösana. Ba hiza ira ama ina, ma'ökhö andre tafaduhu'ö wa no I'efa'ö ita Lowalangi ba ngawalö zamakao andrö, ba ngawalö zamakiko andrö. No i'oguna'ö zamatörö ba wanuturu lala khöda, hewisa ena'ö tola aefa ita ba wa'atekiko börö Covid 19. Ba zi no numalö, hadia nirongoda ena'ö ta'o'ö? Ngawalö wamatörö, ngawalö goigoi si no lafatörö ira famareta, he famake balubalu mbawa, fanasai tanga, fandröundröu ena'ö böi fatöfa, ba ba ndröfi andre alua dania vaksinasi. Oi dela da'e. Ira ama ina talifusö fefu, zedöna uŵa'ö, wa ba ngawalö zi falukha ita ba ginötö si no numalö, ba tafaduhu'ö wa no I'efa'ö ita Lowalangi, no Ibe'e khöda wa'ohahau dödö. No Ifahowu'ö ita. No göi Ifahowu'ö mbua wangahalöda. Irege lö aekhu ita ba mbaŵa lofo. No somuso tödö ita irugi da'e. Ba fefu da'ö ta'anofuli, haniha zi no manolo ya'ita? Ha Yesu Keriso So'aya ita si no fao awöda bongi ba ma'ökhö. Andrö börö da'ö, faudu ba duho migu ma'ökhö andre, tekaoni ita ena'ö tasuno Ia. Ta'andrö saohagölö ba wa'ebua dödö-Nia andrö. Ta'andrö saohagölö ba wa'omasi-Nia andrö khöda, ba ena'ö ha ya'ia nifolakhömi ba wa'aurida, ba danöda, ba ba gulidanö andre götögötö wa'ara. Ira ama ina talifusö, haniha si lö aboto ba dödö hewisa wa'omasi Lowalangi ba wa'aurinia, da'ö zi lö mangila mangandrö saohagölö. Andrö dania tarongo wa lö adöni dödö wangandrö, lö adöni dödö we'amöi ba gosali, lö adöni dödö wombaso taroma li Lowalangi. Hadia börö? Me iwai fa'abölönia, fa'atuatuania, hadia zi no falukha ya'ia. Da'ö börö wa lö ibe'e dödönia wame'e sumange fasömbata khö Lowalangi. Abe'e dödö. Da'ö börö wa lö adöni dödö ba wanolo awö si tosasa tödö, me iwai fa'abölönia zi falukha ya'ia. Da'ö börö wa lö omasi molau si sökhi. Ba hiza ira ama ina, na öhaogö angeragö wa'aurimö zamösana ba sindruhunia, ha fa'ahakhö dödö wa no tola auri ita. Andrö börö da'ö ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba wa'aurida, ba wongambatöda, ba lala halöwöda, ba gorahuada, ena'ö samolakhömi Lowalangi ita. Si dua, moroi ba daroma li andre, edöna tekaoni ita ba wo'erönusi wa ha Yehowa Lowalangi salaŵa ba solakhömi, lö baero-Nia. Ha ya'ia Lowalangi andrö, andrö böi sokhömö Lowalangi tanö bö'ö baero Zo'aya andrö. Na ba danö Kana'ana lafosumange lowalangi Ba'ali, lafati wa da'ö zame'e teu awölökhö. Lafosumange hili, me lamane ba da'ö so lowalangi samahowu. Ba Babeli, lafosumange lowalangi ba nidanö. Lafosumange luo awö mbaŵa, me lamane da'ö lowalangi gumbu howuhowu. Ira ama ina ira talifusö fefu, ba fefu hadia ia, he si so siaŵa ba mbanua, he si so ba danö, he si so ba rödanö, si so ba nasi, ba daroma li Lowalangi ma'ökhö, tefaduhu'ö wa no so ba römbawa Yehowa Lowalangi da'ö, andrö böi fosumange, ba böi angalulu ba da'ö fefu. Ena'ö ha ya'ia manö nifosumange ba nifolakhömida, ha ya'ia Lowalangida. Angerönua si tölu moroi ba daroma li andre, ba ya'ia da'ö wa Yehowa Lowalangi we'ewe'e ba tötönafö saro. Ba wekoli andre ba gulidanö, atulö. No ifasui ita ngawalö ameta'uö. No ifasui ita ngawalö zamakiko, samakao, sama'ala. Ba hiza, böi ata'u ita, böi mangiwa dödöda, ba böi ae ba wö'ö ya'ugö ama ina talifusö. Ha Yehowa we'ewe'e tötönafö saro si lö faröi. Ba ayati 11 imane, ibe'e wa'abölö ba mbanua-Nia Yehowa, ifahowu'ö mbanua-Nia Yehowa fa'atulö. So dombua niŵa'önia ba da'e, ira ama ina, wa Yehowa andrö gumbu wa'abölö ba fa'atuatua, sangabölö ba sangatuatua ya'ita ba lala wekolida ba gulidanö, ba ya'ia göi zame'e. Samuza tö ira ama ina talifusö fefu. Ya'ia zame'e khöda fa'abölö ba fa'atuatua, ya'ia zamahowu'ö ya'ita, ibe'e khöda wa'ohahau dödö. Andrö ha ya'ia dötönaföda, ha ya'ia we'ewe'e dödöda ba wanohugö fekolida ba ndröfi miföna andre. Andrö ba daroma li Lowalangi ma'ökhö andre, tekaoni ita fefu ba wamolakhömi Yehowa, ba wangandrö saohagölö ba wa'omasi ba fa'ebua dödönia khöda, ba ena'ö ha khönia manö manötöna ita, me ya'ia nawöda, Imanueli, awöda Lowalangi. Andrö imane ba nitanö ba dödö khöda, moroi ba Zura Zinunö 29 ngawua si 2. Mibe'e khö Yehowa lakhömi döinia andrö, mi'angalulu khö Yehowa, ba wamoadu andrö ni'amoni'ö. Ya'itolo ita Lowalangi, ba wa'ebua dödönia andrö. Yaduhu.